Juthai, Dima Hasao ni khrip rajirao khrip khebo du phaiginyaba 2025 gdain maithai ha khrip khebo hamba maithai phaising thidada khrip ni khlaihi khrip ni family ar khrip ni sma baha hamsi sikhlai dada du phaiginyaba maithai hamhi ringhi thangsing ar odehe phaiginyaba maithai ha khusi khrip jadi hamba phaising khrip khebo lening santhi jang hamsi sikhlaihi laiphusing thidada khrip khebo masi ani gidin phang biladu khrip ni khlaihi. Ar odehe ibu 2024 maithai duhani ibu khe maithai khe phlaiba ha khrip khaja laikha mini laikha thikhabo phir jarni sao khebo khrip khisa hisab khlailaikha de hamnangmu thidada daobo bidu bi phaladu. Ar odehe ibu phaiginyaba maithai ha khrip khebo hamsi sikhlai dada Madai ni haning ang alang alang biladu, du phaiginyaba maithai hamsi sikhlaihi rang jang ri jang sukh santhi khrip bo Dima Hasao ha dongyarao se khrip bo hamsi sikhlaihi khaja mini khrip bo phlaiphusing thidada ani gidin phang ode Madai khe biladu. Ar ode bujang baosi khrip khebo du phaiginyaba maithai 2025 khe Happy New Year thidada ang grao khe raning chamrida. Juthai.